Kuai nhamokanhy aguã, aỹ py, tipo, javy pa rive'i, jakaru, jake. Ha'e rami rive'i nhandekuai, nhandereko ndojekuaavei. Ha'e gui preocupação roguereko, ko rojapo, ndou retai teĩ, xee roguerovy'a rai. Ha'e gui xevy ramo, mbegue'i jaguata'i nhandereko'i py. Ha'e, tipo, nhande kuery jacarrega um peso muito grande, nhaneramoĩ kuery yma guive peixa'i oiko nhandereko py. Peixa mba'emo vai nhandereko py jaaxa ramo, pavẽ hexaĩ rei, kyrĩgue hexaĩ porã. Anhete ma apy ko aju jevy va'ekue, xee, ndaxeretarãguai jepe va'eri aỹ areko amboaxa ma nunga pe. Que ore kuery roikotevẽ pendere. Katu nhanemba'eaxy anhetẽ nhandere nhanema'endu'a, jaiko porã'i reve. Ha'e rami avei nhaneretarã kuery oiko porã'i reve, jarovy'a ma voi. Que ha'e rami nho py nhandekuai, nhanderexarai eme nho, ha'e gui ko atividade nhandereko regua nhanema'endu'a aguã, em vez de todo dia, ha'e va'e ma nhandereko nunga re nhanema'endu'a aguã jajapo. Acho que anhetegua rupi pejepy'apy va'e apy kova'e re, mesmo que mbovy'i teĩ penekyre'ỹ nho, ha'e va'e re py xee arovy'a. Aỹ, eu acho que arovy'a peixa mboapy apy tenda va'ekue py. Avy'a rupi nhaime rõ, não sei. 1, 2, 3.